وعن أمية بن مخشي رضي الله عنه وكان من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم, бу да асгьабасы пайхаммарны, бу айта: أن رجلا كان يأكل والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر. Бир гиши, деп айта, ашай тура эди ашын, дей. Шо ашайгъан заманда пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къарап турду муну ашайгъан вакътисине, дей. О адамны, فلم يسم الله حتى كان في آخر طعامه, лап ашап бите туруп, бир-эки аз-маз зат къалгъан заманда эсине тюшгенми, шо вакъти бисмилла этген бу. بسم الله أوله وآخره деп, шо бисмилла этген бу. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, о заманда пайхаммар айтды, дей: ما زال الشيطان يأكل معه حتى سمى، فما بقي في بطنه شيء إلا قاءه, деп айтды. رواه أبو داود. Яр, шо адам ашап турду, къарап турдум, не бола экен шону арты, деп айтды пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо бисмилла этмей, Аллагьны эсгермей ашайгъан чы вакътисинде иблис де къошулуп ашап турду шону булан, деп айтды, дей. Амма шо эсине тюшюп Аллагьны эсгерген заманда иблис де тайды. Шо оьзю Аллагьны эсгерген заманда бир ичи булгъанып, бир зат болуп, къусма гелип, шо иблис булан бирче ашагъан чы заты да къусулуп чыкъды, амма бисмилла этип ашагъан заты чы къалды ичинде, деп айтды, дей. Къарайгъыз, къардашлар. Бу Абу Давуддан токъташгъан гьадислерден. Бу биз де къусажакъ эдик. Бу пайхаммарны асгьаблары йимик бизин иманыбыз о кюйде бусагъа. Неге шуну бизге неге уьйрете, неге англата? Сиз де шулай болуп къалмагъыз, шулай этмегиз. Шулай ашыгъыз ичигизге гирген, юрегигиз къасават басмасын. Инсанны юрегине байлавлу 360 тамур, алдагъы жумаларда гьар тамурну ичинден юрюй иблис. Къайсы тамуруна, санга барагъан, къайсы тамуруна гирсе, шо санынгны, юрегингни къасават этдире бизин. Гёзюнге барагъан тамургъа гирсе, ондан-мундан къарап, гёзлерибизни юхугъа гелтирте. Юрегибизни къасават бастыра. Ашайгъан ашыбызны къасават бастыра. Не этебиз? Этеген ибадатыбыздан леззет алмагъа болмайгъан болабыз, къардашлар. Ибадатдан ялкъагъан болабыз. Биз пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретген кюйде аш ашай бусакъ, арив ятывубузну эте бусакъ, гьар бир ишибизни пайхаммар бизге уьйретген кюйде эте бусакъ, муна шулай затлар булан юрегибиз ибадатгъа къуванчлы болуп, нишат болуп, муна шу кюйде биз болмагъа умутлу болабыз, къардашлар. Биз башындан башлап, ашайгъан ашыбыз, сувубуздан башлап хантав кюйде айланабыз, къалгъан ибадатлардан да леззет алмайбыз. Биз зикру мавлетге барсакъ да, къачан битер экен? Бир тигим узакъ аят охуп къалсакъ, мунча аятны охуп къоябыз. Неге? Аллагьны калимасы узакъ гёрюнеген болуп къалгъан. Сагьат булан олтурабыз телевизорну алдында, узакъ гёрюнмей. Ахшам этип къоябыз телефон булан, телевизор булан, бир де узакъ гёрюнмей. Бир тигим имам бир узакъ аятны охуп къойса, муну артына таравигьге барма ярамай. 10 минутдан къылып чыгъагъан ери бар буса, шонда барабыз. Нечик болуп къалма тарыкъ инсанны иманы, Аллагьны охулагъан аятындан къачып, гьам болуп къалмакъ учун. Неге? Муна шулай затлар уьстюне чанг къона, къона, къона туруп, шайтан бийлеп, муна шу даражагъа бизин чыгъарагъан биз, къардашлар, бирев де тюгюл. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам олтуруп турагъан заманда асгьаблары булан бир адам гирип гелген. Яман алгъасап, булар ашама деп айлана, булар ашама, бисмилла этип ашама деп айлана вакътиси. Гирип гелди, майны ичине къараса ашама деп, оьзю сув тура ашды, бир намаз гелип, къапыр-къупур деп ашама айланды, дей, къагъып тутду пайхаммар къолун, деп айта. Ону агьлюсю болмай эди да, бир де къатын гиши гелди ону арты булан, дей. Бу Яманны Гьузайфат айта. Ону да токътатды пайхаммар, дей. О заманда айтды, дей: «Асгьаблар, я, гёресиз, бу иблисни, шайтанны ишине», — деп айтды, дей. «Биз бисмилла этип, шу тепсиде ашны ашама айланагъан заманда о гирип болмайды мунда», — деп айтды, дей. «Башлап муну йиберип гелди, эркекни», — дей. «Бисмилласыз ашап, шу тепсини бузмакъ учун», — деп айтды, дей. «Мен ону токътатгъан заманда экинчи къатынны да йиберип гелди мунда», — деп айтды, дей. Шулар башласа, пайхаммар айтды, саллаллагьу алайгьи васаллам: «فوالذي نفسي بيده إن يده لفي يدي مع أيديهما», — деп айтды. «Валлагь, мени яратгъан напсым, мени напсым оьзюню къолунда болгъан Аллагьны арагъа салып ант этемен», — деп айтды, дей. «Шо шайтанны къолу экисини де къолларында», — деп айтды. «Экисин де узатдырып, покълама сюйген тепсини», — деп айтды, дей. «Мен къолларын токътатып къоймагъан болгъан бусам». رواه مسلم والنسائي وأبو داود. Къарайгъыз, къардашлар. Неге къарыша ончакъы да? Шо берекет тайсын шондан. Шо тепсини уьстюнде, шо ашындан башлап, шо къутсузлукъ болсун шуланы къаркъарасында, олай болсун, булай болсун деп, муна иблис, Аллагь лаънатуллагьи алайгьи. Муна шу затны уьстюнде, шону къаршысында биз де болмагъа герекбиз.